سنگت، کیسا پیارا نظارہ ہے، ماشاءاللہ۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، بڑا وی آئی پی اور خوبصورت جیہا نظارہ ہے۔ اساں اڄ ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ کریسوں اتھوں سٹارٹ۔ تے میں آدھاں ساریاں کوں ویلکم ٹو بیک، تھی ڳیا نیو ادر ولاگ، خوبصورت جیہا ولاگ، ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ کریندے پئے اتھوں شروع، کیونکہ لیڈیز بیک سائیڈ تے، اساں کیمرہ اوں سائیڈ تے گھما نہیں سے سکدے۔ اسے ڳالوں اساں اڄ اس خوبصورت جی جگہ توں ولاگ کریندے پئے سٹارٹ۔ بڑا پیارا جیہا ٹھنڈا نظارہ آندا پئے، تے میں آدھاں کہ اتھوں ٹھنڈا ٹھنڈا پاݨی آندا پئے، ٻال وی دھاندے کھڑے۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، میں آدھاں کہ سنگت، ماحول ہی کجھ الگ ہے۔ تے میں آدھاں سبحان اللہ ویور، اے نظارہ اللہ پاک تہاکوں ݙیکھݨ دی توفیق ݙیوے۔ تے میں آدھاں خوبصورت جیہا نظارہ ہے، بڑا پیارا پیارا اور لیول دا۔ سنگت، اے بارش دا پاݨی ہے، چیک کرو، کیونکہ بارش آئی ہے نا، بارش توں بعد ماحول اس طرح دا تھی ڳیا ہے۔ میں آدھاں کیا بات ہے، بادل وی چھائے ودن ماشاءاللہ۔ تلے دریا بھرا کھڑے پاݨی دا، کیونکہ اس جگہ تے فصل کائنا نا، اس ڳالوں دریا بھرا ڳئے پاݨی دا۔ ایݙو ساݙا ماشاءاللہ بیل گاڑی کھڑے۔ بڑا خوبصورت موسم ہے سنگت۔ آ ڳیا یار، کھچ کھچ کھچ، ویور ݙٹھے وے نا، واہ واہ دیر چلا لیندے ہیں۔ کیا بات ہے ویور، ساݙے کول نا اے جوان ٹرین تھی ڳئے تے ماشاءاللہ موسم تاں ویسے ہی پیارا ہے، پیارا۔ ویدر ساݙے خوبصورت ہے کیونکہ بارشاں پوندیاں پئیاں نا۔ ولا ایݙوں ٻال ول ٹک ٹک ٹک۔ چل، چل بس، شکریہ، مہربانی بھائی تیری۔ بیک ویور، اس سائیڈ تے سورج غروب تھیندا پئے تے اس سائیڈ تے بدل ہی بدل ہن تے اس سائیڈ توں بھرا تہاݙا اپݨا سلیم کھوکھے آلا۔ تے ماشاءاللہ اس سائیڈ تے ساݙا خوبصورت جیہا چوک، تے میں آدھاں بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا نظام بݨا کھڑے۔ اس سائیڈ تے سامݨے ساݙا بھرا، سرائیکی بھرا ساݙا گھاہ وڈھیندا وا، تے میں آدھاں کیا بات ہے، کیونکہ بارش آئی ہوئی ہے نا، بارش دے وچ پاݨی تے جوار ساری خراب تھئی کھڑی ہے، تے جوار وڈھی پئے، اے چیک کرو۔ تے باقی ویور ݙسے ماحول پیارا جیہا کیویں لڳدا پئے تہاکوں اڄ دا۔ باقی سنگت، ماحول تاں بڑا پیارا ہے، خوبصورت جیہا ہے۔ امید ہے کہ اڄ دا ولاگ تہاکوں پسند آسی۔ ساݙا سرائیکی کلچر دی سخاوت دے پیارا پیارا نظارے، کیونکہ بادلاں دا بسیرا ہے تے بارش تے ول میں آدھاں کہ ماحول ہے کہ فصلاں اچ پاݨی ہے تے ہر سائیڈ تے پاݨی پاݨی ہے۔ تے باقی دعا کریسوں تہاکوں ساݙا سرائیکی ولاگ ساݙا خوبصورت جیہا پسند آسی، ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ اس سائیڈ تے سورج ودے تھیا اور اس سائیڈ تے بادل ہن تے سینٹر اچ بھرا تہاݙا سلیم کھوکھے آلا ہے۔ تے باقی ایویں پیارا جیہا کمنٹ کر چھوڑا کرو، پیاری محبت کر چھوڑی کرو۔ تے تہاکوں ساݙے ولاگ سرائیکی کیسے لڳدن، پیارے پیارے پسند آندن کہ نہیں، ݙسی کرو، رائے ݙتی کرو اپݨی۔ تے باقی تہاکوں پیارے پیارے کوشش کریندے رہسوں کہ خوبصورت جیہے سرائیکی ولاگ ݙکھیسوں راہندے۔ لائک سبسکرائب دی تن چاڑھ چھوڑی کرو بھرا سلیم کھوکھے آلے سپیشل پرسن کوں، تہاکوں ایویں خوبصورت جیہے سرائیکی ولاگ ݙکھیسوں راہندے، ولیج لائف دے پیارے پیارے ویڈیو۔ تے باقی روڈ دے نال کھڑے سے تے نا ایں ڳالوں موٹر سائیکلاں دا وچ شور شرابہ زیادہ آندا پئے، باقی راہسو نال نال ویڈیو ساݙی دے، کوئی غلطی کوتاہی ہوسی تاں گھنسوں تہاݙے کولوں معذرت، لیکن انہاں بدلاں دی خوشی دے نال نال جلد جلدی ساݙے چینل کوں سبسکرائب کر چھوڑو، تہاکوں ولاگ دن پہ دن نویں توں نویں خوبصورت جیہے ݙکھیندے رہسوں۔ اے ساݙا دوست ہے اور اللہ پاک ایکوں صحت دی بادشاہی ݙیوے، ہمیشہ تندرست رہوے، وسدا رہوے۔ توں کوئی فرمائش کر سو، آکھ ساݙے سلیم کھوکھے آلے کوں لائک سبسکرائب کر چھوڑو یوٹیوب چینل کوں۔ سلیم کھوکھے آلا۔ سلیم کھوکھے آلا۔ اے ساݙا بھرا۔ ساݙا بھرا۔ ایکوں لائک سبسکرائب، فالو کر۔ ہاں۔ لائک سبسکرائب۔ لائک سبسکرائب۔ چینل ایندا سبسکرائب کیتا کرو۔ چینل ایندا لائک کرو۔ سبسکرائب کرو۔ سبسکرائب کرو۔ آ جی، آ جی، خیر۔ تے باقی سنگت ساݙا دوست آ ڳیا ہے تے اوں ماشاءاللہ ساݙے چینل دی پروموشن کر ݙتی ہے۔ تے امید ہے کہ تہاکوں ایویں پیارے پیارے ولاگ ساݙے ݙیکھݨ کوں ملسن راہندے۔ اے ساݙا دوست ہے۔ تے باقی ایکوں اللہ پاک صحت دی بادشاہی ݙیوے۔ تے باقی امید کریسوں ساݙا سرائیکی نظارے تہاکوں پسند آندے ہوسن۔ ساکوں ݙیسو اجازت، خوبصورت جیہے ولاگ نال اڄ ساݙے۔ اللہ حافظ توں کر ولاگ دے۔ اللہ حافظ۔ ایویں نہیں کرݨا، توں آکھ خوبصورت جیہا ولاگ تہاکوں پسند آسی۔ خوبصورت جیہا ولاگ پسند آسی۔ خوبصورت جیہا ولاگ پسند آسی۔ او یار، آکھ یار، کجھ نہیں تھیندا۔ چل توں ساݙے چینل کوں ݙیسو اجازتاں۔ ساݙے چینل کوں ݙیسو اجازت۔ ایں ساݙے چینل کوں ݙیسو اجازتاں۔ سلیم کھوکھے آلا۔ ساݙے چینل کوں ݙیسو اجازت۔ سلیم کھوکھے والا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ سنگت، اللہ حافظ۔